Sate yin b'eyb'ale Akateko. Yin ku b'eyb'al Akateko, ey jun yab'ile chi xha' eb' nene' unin, ja'ton jun chi yij sb'i yin sate an. Jun yab'il ti' chi xha' eb' nene' unin, yet chi ille eb' yu junoj ix yab' ix, yu junoj anima kaw chi el a' yin yu smulnail, sb'eyi, ma yalan junoj yijatz. Yu no' che, yet kaw chi el a' yin no' yalan yijatz. K'al yu junoj anima tol kaw q'a' sat, yet chi yilon jun nene' unin tu'. Chi xha' pax wan nene' unin tu' sate, yet kaw chi ochele ok eb' yu junoj anima, katu' k'am chi a'le xhela ma slaka. Yet chi ok jun sate tu' yin eb' nene' unin tu', tol chi ok ek'ol yin eb', katu' wal xixhwal. Kaw chi ya' sq'a'al, ey b'ey chi ok xaw yin eb', ta tol q'a' sate ey ok yin eb' tu'. Ja' yet chi ille eb' yu junoj ix yab' ix tu' xin, sowalil chi a'le xhela ma slaka, ma xin tol chi ya' ok stzub' yin spalan unin tu', kulus chi yute okoj. Jaxa yet chi ille eb' yu junoj anima kaw chi el a' yin xin, ja' yal jun anima tu', ja' chi skulusnen ok yin spalan jun nene' unin tu', jaxka tu' k'am chi ok jun sate tu' yin eb'. Yet chi ok jun sate tu' yin eb' unin tu' xin, tol eyman chi iletoj eb' yu xutx b'ey junoj ix anten sate, b'ey junoj ix mimejal ix, ma junojxa anima otajnen chi yi' el jun sate tu' yin unin. Jaxka wan chi k'amb'anele yet chi ile el jun sate tu', jaxka lura, mu, pimiento, jox, moch' ich, yetoj no' jos, sos kaxhlan ma sos pech. Jaxka an pimiento, moch' ich, yetoj jox, tol chi pixle ok yul junoj kajin tx'amb'ale, katu' chi joole ek' yin ma unin tu'. Yet chi lawi sjoole ek' yin eb' xin, chi q'ojle atoj jaxka xol q'a', ta tol chi eltej po'lab'oj, chi yal yel ok apnoj tol ey ok jun sate tu' yin ma unin tu'. Yuxan xin tol oxel el chi ek' yin eb' yul k'u, junel yet seb', junel yet chuman, junelxa yet yey k'ualil. Jaxa pax chi yun sk'amb'anele an mu yetoj an lura, tol chi chak'le el, ma tol chi chille el yal, tol chi pa'le atoj yin sjolom eb'. Jaxa no' jos ti' xin, chi ale ek' no' yin sjolom, yin snuq', xham sk'ul, yullaj sq'ab', snan yichin, yalan yajan. Yet chi lawi sjoole ek' no' jos tu' yin ma unin tu', tol chi pitxle ok no' yul junoj kajin tx'amb'ale, katu' chi k'alle kan oktoj no' yalan sq'ab' ma unin tu'. Sat chi yi' aj eb' yet watx' sa'al chi yun yel jun sate tu'. Ta tol chi tutx'naj aj xhaw eloj, tol jow ye ok jun sate tu' yin ma unin tu'. Chi tz'ujle poj no' jos tu', katu' chi ale ey no' xol ja' yul junoj mal. Ta tol ey ok jun sate tu' yin ma unin tu', tol tunan atej yib'an sq'anq'ab'il no' jos tu'. Ta tol kaw jow ye ok jun sate tu' xin, tol chi mitx'b'itoj sq'anq'ab'il no'. Katu' xin, chi ilcha paxtej, ta tol ey sq'a'al jun sate tu', ja' jun sajinal no' jos tu', tol chi el tixhanoj, ma tol chi tatoj jun sajinal tu'. Chi xew yille xin, katu' chi q'ojletoj yul junoj jolan, ma yul junoj sb'eal junoj ja'. Jaxka tu' sa' chi yun yel jun sate tu' yin ma unin. Ta tol tajin sate ey ok yin ma unin tu', ja' no' yalixh pet chi joole ek' yin eb', yet chi lawi sjoole ek' yin eb' xin, eyman chi q'ojletoj no' xol ja', yuxan k'am chi kam el no'. Ta tol tu' k'al chi jajle el no' jaxka tu', chi kamaj k'otnaj no'. Ja' yet peyxa xin, tol chi jalle ey syalixh pa eb' nene' unin, yetoj kajin tx'al. Yuxan tol k'am chi ok jun sate tu' yin eb', chi ale eytoj jaxka pimiento, jox, moch' ich, yetoj jun ch'en tumin yul sk'ul, ma xin chi jalle ey yet sq'ab' eb', yetoj kajin tx'al. Kayton tu' chi yun skolle eb' unin tet jun sate tu' yet peyxa.